Aya, thank you. Thank you, aya, thank you. Rin ke Bɛ̈nydït. Ke ye thiëëc Nhialic lueel, ayek lueel paan yen Nhialic bɛ̈ny ŋɔ̈ɔ̈r, ee piath, ku ayen bɛ̈ny luaau bei cï ma wënë. Paan yen Nhialic bɛ̈ny ŋɔ̈ɔ̈r, bɛ̈nyda gabna, atɔ̈u Nhialic, ku ka jɔ kuany cök, ayen bɛ̈ny luaau bei cï ma na wënë. Abuk röt jɔ muɔ̈ɔ̈th cïn de dɔ̈ɔ̈r, yïn wu muɔ̈ɔ̈th, ku mäth nyankui, ku mäth moor, piny cï Nhialic bɛ̈ny ŋɔ̈ɔ̈r thïn, rin ke Bɛ̈nydït. Amen. Ke keek lueel manë, ɛn yen yïn kedhie, ke keek ku kueer, ee Korintho ë tueŋ, cök 12, cök dït ë 12. Pïïr ë lueel, aye lueel ë miɔɔc ke yic tek, ku Bɛ̈nydït ë tök, ku luɔi ke yic tek, ku jɔŋdït ë tök. Luɔi ë tök, na cï tɛ̈ɛ̈u lon në, lon bï aa looi. Kɔc ë kec acï ke tɛ̈ɛ̈u lon looi ken tuɔɔŋ kërke tënë, ee lon cï Nhialic tɛ̈ɛ̈u keek. Kɔc cï ke tɛ̈ɛ̈u ke kɔc ë kanitha cï man aa bishop, ee lon cï Nhialic tɛ̈ɛ̈u. Kɔc kɔ̈k acï ke tɛ̈ɛ̈u ke kɔc riɛl, ke ka muk dhëŋ, ke ka rin, bï kë lon awun gɔl ë kɔc man thöör, ee lon cï Nhialic tɛ̈ɛ̈u keek. Kɔc kɔ̈k acï ke tɛ̈ɛ̈u keek cɔl lɔ̈ŋ, bïk aa lɔ̈ŋ cï man aa kun nɔmë, Nhialic ë wok ke yiënë, ke ka piŋ Nhialic ke thook, ee lon cï Nhialic tɛ̈ɛ̈u keek. Kɔc kɔ̈k acï ke tääu thööric, cï man rau rëër ë tënë, na akum ë Madiŋ, raan dɛ̈ rɔ kum ë Juba, raan dɛ̈ rɔ kum ke alama, cï man kɔc diëër ku kɔc luɔu teek, ee lon cï Nhialic tɛ̈ɛ̈u keek. Kë yen rac thïn, ee bä lon kënë tɛ̈i, bä lɔ tɛ̈m röör. Yen ë ka ye Jebɛl lëu wok ëmën, cï man aa ke moc bï ku tik, ku tik akïn bɛ̈i, ku lɔ moc thäth man bäk yic, ke la yök ke awäny rɛɛc käŋ. Ku na cï tik, ku wën ë tuany, ku cä lɔ thäth, ka ŋic yï mam, ku ŋic ke lɔ nɛɛr ë tik kënë, ë rin ke Bɛ̈nydït. Awut ë kööl tök ku yï moc, moc thɛc bäk ke dhiëth, arëk ke kënë ŋic arëk, arëk bɛ̈ny nïm arëk. Lakin ayuk kööl tök ke kɛ̈ny ke dhiëth. Wek tïŋ tɔŋ ë tɔ̈i, athiaŋ nyan ë tɔ̈i, arëk ë cɔk bɛ̈n bɛ̈ɛ̈i arëët. So, duɔɔr tën, na rɔt ë tëm lon lei, ke Baibol lueel, lueel dun cï Nhialic miɔɔc yïn, yen kuany cök. Ku na rɔt lueel ëën, ama ya bɛ̈ny ë tëm luɔɔk yɔn ë duɔɔr ajäŋ, ku bï dïïr ŋɛɛi ke Baibol, ke ka la awäny cï rɔt ëde. Ku na la duööt bɛ̈n bɔ̈, ee bï lɔ̈ŋ gam, ke ka gam ke yiën, ku lɔ̈ŋ ee kɔc ke nyin ë. Na la gam, ku lëk bä lɔ Juba, ku bï macakël, ku bï macakël ku jël atëëk ke piny nɔm, ke cï ke tïŋ yic. Ku kɔɔr bï lon dun cï tɛ̈i yïn, ye bä ya looi, ku du lueel ë të rëër ke tɛ̈i, ee tëdï, ee rin ë Bɛ̈nydït. Amen. Arëk acä gam ɛn bä ya daan akoi. Bï rëër cï aa bɛ̈n ë payam yic kedhie, buk jɔl ë payam yic kedhie, bï cï ɣa ku bɛ biën ë ka tɔ̈ tɛ̈ɛ̈n, le yïk tɛ̈i, bä ë woi, ku jɔl ë rɛ̈k acï mat ke yïk tɛ̈i, rɛ̈k acä lë. Ku ka ye dau nɔm ɛn, raan ë bɛ̈n bï ŋö gɔ̈ɔ̈r ke raan, ku tɔ̈ biën ë ka cï waai tënë, ku bɔ̈ ku piŋ, ku thɛɛr lɔ bɔ̈ piny, ku na ɣɛn, ku jal rɔ lɛl ë bä lɛ̈mku, ke ka cï ka lɔ kɔɔr bï ku bɛ̈n bï looi. Ku luɔi cï Nhialic tɛ̈i, bï tɛ̈ɛ̈u yïn, ye kuany cök ë lon dun, du lɔ lei, du lɔ kaŋ nɔm. Kënë ë ku caar në ruaar, ë kë cï Nhialic lueel, buk ku caar në thaa cɛ ɣo, ka ɣɔn ë gabana. Ee rin ë Bɛ̈nydït. Na wok nhial wo läŋ, wa ku nɔm në lɔ̈ŋ ëbën week. Ku jɔl a ku nɔm, ku wo wodhie, wo dhiac wo läŋ. Ku ee ŋoot tueŋ, rin ke Bɛ̈nydït. Gɔmënɔda piŋ thok ca, aŋoot tueŋ abï bɛ ŋot ke lɔ Wɛ̈ɛ̈rnyɔ̈l, në Lith Payam. Ku cäk en tui, acï yen cï cäk duön. Ago Nhialic, go dhiac ke kuric. Ago lɔ ku lɔ ke thok kam, bï Nhialic bï cäŋ ŋot ke kuric. Rin ke Bɛ̈nydït. So yen acï nyin guur. Aye lueel na rin cï kɔc bɛ̈n tëde jam cï man, ka ye lueel cï raan de cï bɛ döŋ bei. Ŋö cï kɔc cï wek köölë, acï jɔ bɛ mɔ̈l. Ka raan de yen bac, aye tɔ ya dɛ̈ɛ̈r ka bï bɛ cuk ke cöör röt ëma. Ŋɔ̈ɔ̈th ë luaŋ de Nhialic, abï Nhialic abï looi ya. Ku cï gɔmënɔda, abï Nhialic abï thiëëc. Rin de Bɛ̈nydït. Go man wodhie, wo bï jɔ lɔ̈ŋ. Yïn raan cï lɔ̈ŋ ë piɔ̈ɔ̈th ka wën. Wën ë tënë, ku jɔ thok piŋ. Kɔc juëc aa ye lɔ̈ŋ arëët, ku lɔ̈ŋ lɔ̈ɔ̈ŋken ku rɛ̈ɛ̈r ke man, ke ka lueel ake piŋ bï cök ke rëërdï. Raan tueŋ, acï wël Nhialic, ye ke yen ŋok ke käŋ akuël ë Panyaaŋ nɔm. Ee raan tueŋ cï lɔ̈ŋ yai. Lueel raan ë rou, anhiath, ye ŋok jɔl akuël looi Payam na yic ku acath waan ke piɛth, ye ke cuk wuɔ̈ɔ̈c ke yï röt. Cï raan de lɔ̈ŋ ë lɔ̈ŋ. Lɔ̈ŋ lɔ̈ɔ̈ŋ juëc arëët. Aa cï ke bɛ̈ɛ̈i nhial, na kuën ke ka kɔn ë col. Ke ka wun lɛ̈ɛ̈n ke dhie, ke ka cï Nhialic ke piŋ. Rin ke Bɛ̈nydït. Amin. Abï ke kuany cï määr röör, abï dhiɛl määr arëët, acï kueer bï wek thok. Rin ke Bɛ̈nydït. So, të ka cï man tɔ̈ kɔc, ade kɔc, ku të në ŋic ke de kɔc, ku bï ke looi ke bï ke röt mɔ̈ɔ̈r pur yic, ku yï cɔk atɔ̈ ɣɛɛt, ke cï raan wɛɛt rin. Rin ke Bɛ̈nydït. Naku. Aya lueel bɛ̈ny de lɔ̈ŋ, yen ke bɛ̈ny de lɔ̈ŋ paan ë tui bï kënë. Ë tui Nhialic, ye cɔl Jɔn Bol Manyɔk. Acï maaric paan ë tui, yen bɛ̈ny gɔmëna. Abï wul apan agoom ya ke buk bɛ la report nɔŋ yïn Mathɔɔr County bën. Paan ë tui, acïn këdan ë cɔl denomination. Acuku nyaai. Ayï raan döŋ bï kööl ë lɔ̈ŋ, të le kɔc ë Seventh Day lɔ̈ŋ, ke tɛ̈dë yï raan döŋ bï yïn kën Nhialic kɔc piŋ. Na bä kɔc ke yom laat, ku dɔ̈ŋ kɔc ke yom Sabbath bï, ke tɛ̈dë kën Nhialic kɔc piŋ. Acïkï bɛ̈n maaric, ku luelkï wook, ëmɛn ë bɛ̈ɛ̈r bɛ̈n tën, ku nuɛɛr abï tën, yökku bï ya mɛɛr ë kanitha tök yic, ku thiëëc ku Nhialic. Ku jɔkï raan ɣön cɔl Jɔn Bol Manyɔk, jɔkï kuany ke ye tɔ̈ në kën. Aka la lɔ̈ŋ kedhie acïn Seventh Day, ku acïn Pentecostal, ku acïn ECS, ku acïn Anglican, ku Reform, ku ŋa, ee ke lɔ kanitha tök yic, ku lek Nhialic thiëëc. Ya ŋɔ̈ɔ̈th ë ŋa ye Nhialic kɔc piŋ paan ë tui, awään bïku, ee ku lueel ei, lakï tueŋ, akën ku guɔ dööc. Ai kun cï kɔc jɔ riɛl, ka ca jɔ tïŋ, Nhialic aba jɔ lɔ̈ŋ lɔ̈ŋdu, ku ŋɛk lɔ̈ŋde, ke ka bï ke jɔ bɛ päär, ku ŋa na cuk lueel cam ke cam duön, Nhialic abï we piŋ. Ku ee lueel yom pɛɛi dït thok, ke akunɔmden ade lɔ̈ŋ bï Lith Payam Wɛ̈ɛ̈rnyɔ̈l, aka cöl ke kɔc ken ke Bɛ̈nydït piŋ lɔ̈ŋda. Yï cuk leec kɔɔr jɔ.